Rü nuxmaxẽ, Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueya̱xgü, rü pexü̃ charümoxẽ i Tupanaégagu. Rü ngẽmaãcü rü wena tá rü nüxü̃ taxĩnüẽ i Tanatüarü ore i damaãrü yüxügu i uxü̃ i João taxca̱x ümatüxü̃ i capítulo 20, versículo 19, 31wa. Rü ñanagürü: Rü yexguma Ngechuchuarü ngúexü̃gü rü wüxi ya ĩpatawa nangẽxmagü rü Ngechuchuchiga, ma nügümaã nideagü ínangutaque̱xegü. Rü nügü narüwãxtaü̃gü naxchaxwa i Judéugüarü ãẽ̱xgacüxü̃ namuü̃ẽ. Rü yexguma Ngechuchu rü ngürüãchi ngéma ínangẽxmagüarü ngãxü̃tanüwa ngẽxma nachi. Rü nüxü̃ narümoxẽ: —Petaãẽgü —ñanagürü—, erü marü choxü̃ pedau —ñanagürü nüxü̃. Rü yexguma nümagü ngẽma norü ngúexü̃gü rü poraãcüxüchi nataãẽgü erü nüxü̃ nadaugü ga Ngechuchu na nangẽxmaxü̃. Ñu̱xũchi nüxü̃ narüwe̱x norü ngúexü̃gü ngẽma norü potame̱xẽ, norü canapacatüxü̃. Rü yexguma wena rü Ngechuchu rü ñanagürü nüxü̃: —Petaãẽgü erü chama Chaunatü nuã choxü̃ muxü̃rüxü̃, chama rü tá ta pexü̃ chimugü —ñanagürü. Ñu̱xma rü tá penayauxgü i Naãẽ i Üünexü̃, pewa tá chananguxẽẽ —ñanagürü. Rü namaã tá peporae ngẽma duü̃xü̃gü ngẽma tama yaxõgüxe, ẽcü nüxü̃ perüngü̃xẽẽ —ñanagürü Ngechuchu. Rü yexguma ngẽmawena Ngechuchu rü Ngechuchu norü ngúexü̃güxü̃ ngẽma ñaxü̃. Rü yexguma tanangẽxma ga Tumegu ãe̱gacü. Rü yexguma ngẽma norü ngúexü̃gü rü Ngechuchuchigaxü̃ Tumemaã nixugü, notürü Tume rü tama nayaxõ nüxü̃́. —Rü ñu̱xmatáta chamaxü̃chi nüxü̃ chada̱xguxica chayaxõxü̃ norü potame̱xẽ, ñu̱xmachi norü canapacatüxü̃ —ñanagürü. Yexguma nüma ga Ngechuchu rü wenaxarü norü ngúexü̃gü nügümaã íngutaque̱xegüxü̃wa rü wenaxarü ngéma nangẽxma, ngéma nango̱x rü Tume rü nangẽxma. Rü yexguma rü Tumeca̱x naca: —Ñu̱xma waxi Pa Tume, choxü̃ ingõgü rü nüxü̃ ingõgü ñaã chorü potame̱xẽ, chorü canapacatüxü̃, erü tama cuyaxõ —ñanagürü. Rü Tumexü̃ ñanagürü: —Pa Tume, nüxü̃ rüxo na tama cuyaxõxü̃, erü ma cumaxü̃chi choxü̃ cudau —ñanagürü. Yexguma nüma Ngechuchu rü ñanagürü: —Texé ya tama choxü̃ dauãcüma yaxõgüxe, rü texé choxü̃ dauãcüma yaxõgüxe, rü tataãẽ —ñanagürü. Rü yexguma Ngechuchu rü ñanagürü nüxü̃gü ngẽma norü ngúexü̃gü: —Peyaxõgü —ñanagürü. Rü ngẽxgumarüü̃ Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueya̱x, yixemagü rü ngĩxã tayaxõgü woo nüxü̃ tama nidaugü Tumerüü̃ na tama yixemaxü̃chi ningõgügü. Ngĩxã ñaã norü oregu tarüdaunü, nuã nixĩ tamaã nideaxü̃ ya Ngechuchu na aixcumaãcü namaxü̃xü̃. Na nüma nixĩ ya tórü ãẽ̱xgacü nixĩxü̃, na nüma nixĩ i tórü maxü̃ca̱x nayuxü̃. Ñu̱xma rü ma nawena rü tamaxẽ, rü nüma rü marü wena taxca̱x namaxü̃ãrü. Ñu̱xma rü ma nawena tamaxẽ i norü yuchigawena. Rü ngẽmaãcü Pa Chaueneẽgü, ngẽma nixĩ i Tanatüarü ore i uxü̃. Rü moxẽxü̃chi. Nanatüégagu, Naneégagu, Naãẽ i Üüneégagu, ngẽmaãcü yiĩxü̃. Moxẽxü̃chi.